Moin, leve Lüüd, hier is Insina van de Deichgranaten. Ik hebb hier wat Moois mitbrocht un ji wunnern jo villicht, ik sing gor nich. Vandaag willen wi gor nich singen. Wi hebbt uns docht, wi maken ok mal wat Vernünftiges. Ok mal wat Rechtschapen un Anpacken. Wiesen wi jo nu in disse Video, wo man disse Kommode, de hier binnen is, opbauen deit. Dat is sotoseggen en Tutorial. Weet ik ok nich ganz genau, wo man dat nu op Platt översetten sall. Also, wi bringen jo bi, wo man dat hier tosamenbaut. Dat is en Kommode, ik dürv ja nich seggen, van wecke Firma un ut wecke Laden ik de hebb. Aver wenn ji de na sehn, denn weten ji villicht Bescheed un denn weten ji ok, wecke Sort dat is un wo de heet, un denn köönt ji dat nabauen. Bevör wi nu anfangen, also ik verkloor immer en bietje wat dorto un denn spuul ik en bietje vör un irgendwenn hebbt wi denn en Kommood mit dree Schuuvladen hier opbaut. Ik frei mi, dat ji bi us sünd to't Tutorial mit de Deichgranaten. Wo baut man en Kommode van hm-hm op? Ja, dat maken wi nu tosamen. Un as Eerstes will ik even verkloren, wat wi dorto bruken. Man bruukt gor nich so vööl, man bruukt en Akkuschrauber. Is immer goot, wenn de Akkuschrauber ok noch oplaadt is. Anners bringt dat nich so vööl. Also, mutt en Geräusch maken. Un en Scheer, anners kummt man an disse Paket nich ran. Dat is egentlich al alles. Hier bruukt man en Kreuz. Dat kann man hier in de Koort nich so sehn. En Kreuzinsatz un noch en anner. Wo hebb ik de? Hier hebb ik de. Jungs, is ja en Schlitz. Dat is al all. So, denn hebbt wi dat hier so vörbereidt, denn kann 't nu losgahn. Wi halen disse Ding eerstmal ut dat Papier un denn bauen wi dat hier all so op, dat wi weten, wecke Delen tosamengehören, un denn geiht los. Vööl Spaaß! So, nu hebb ik hier all tosamen op Grund leggt. Hier sünd all de ganze Schruven un Nagels un all, wat man so bruken deit, un so lüttje Holtdinge, dat is hier all in. Dat kummt nu hier binnen, denn geiht nix verloren un man hett dat all so tosamen, dat helpt. As Eerstes, bevör dat nu losgeiht, will ik seggen, dat helpt, wenn man nich sülms denken deit, sondern wirklich Schritt för Schritt dat maken deit, wat hier binnen steiht. Anners kummt man dörnanner, wenn man nich so veel Ahnung von all so wat hett. Nich sülms denken, bloot dat maken, wat dor steiht. As Eerstes bruken wi disse Schrauben. De schruven wi nu genau dorhen, wo dat in de Beschreibung ok beschreven is. So, as Nächstes bruken wi disse hier un en Hammer. Dat hebb ik noch vergeten. Un wi bruken disse lüttje Holtschruven. De weer, de kennen wi all. Un mit disse Dinge maken wi nu ok noch so'n bietje Verblende an, dormit dat all mooi utsehn deit. As Nächstes bruken wi weer us Schruver un ditmal kummt disse Schrauben in't Spööl un dorto bruukt man de Schlitzschrauber. So, dat hebbt wi schafft. Wi hebbt nu weer de Tiet, den Insatz to wechseln op Kreuzschraube. Un nu geiht dat wieder. Wi beschäftigen uns nochmal mit disse Schruven. Un denn, dat geiht glieks wieder. Dat hier kann man eenmal henstellen. So, knackt noch en bietje, aver löppt. So. Denn bruken wi nu eerstmal na de Koort nich. Wi beschäftigen uns eerstmal mit wat anners. Dorüm kann dat hier so'n bietje röver. Un wi hebbt denn hier nochmal een. Süht en bietje genauso ut. Is aver nich ganz genauso. De leggen wi us hen un denn maken wi dat, wat wi al köönt. So, nu hebbt wi al en Bült schafft. Nu geiht dat wieder, wi leggen us dat hen. De Korpus is sotoseggen al fast kloor. Nu mööt wi aver noch de Rückwand inbauen. De süht so ut un de kann man so opklappen. Un denn passt de hier heel genau fein in un mutt bloot noch fastkloppt worrn. So, nu sünd de Schuuvladen dran. Wi hebbt en Kommode, dat is de Korpus, dor komen dree Schuuvladen in. Also maken wi nu dreemal dat Glieke. Un irgendwenn is 't so wiet. Man hett 't schafft. Een Korpus, dree Schuuvladen, all kloor. Bloot de letzte mutt noch insett worrn. Wat man vördem noch even eenmal maken kann, is kontrolleren, of all Schrauben un Schruven un Nagels bruukt sünd. Bi mi sünd immer disse Lüttje van Rückwand noch över, dor bün ik to faul to, de all to verbraden. Aver wenn dor noch een in is, denn is irgendwat verkehrt, denn kann man dat Ganze nochmal weer ofbauen. Ik hebb nix över. Dat heet, wi köönt dat hier nu noch, de letzte Schuuvlaad dor inschuven un schon is dat kloor un man hett een, twee, dree Schuuvladen. Ja, dat was Insina Lüschen van de Deichgranaten, mal mit wat anners. Ik hebb nich sungen, ik hebb jo verkloort, wo man disse Kommood van en beliebige Fabrikat un Laden opbauen deit. Un wenn man dat kloor hett, denn gifft bloot noch een. Ik segg: Proost! Proost! Laat jo 't schmecken, hoolt jo fuchtig. Ach, Jasses, nee. Dat dürv man ok weglaten. Puh. Kommood heet dat nich, dat heet Kommood. Ja, dat heet Kommood. Maak nochmal. Kommood. Jo, ik versöök, ji weet, wat is. An anner Siet van Kanaal heet dat ja sowieso heel wat anners. Also, Kommood.